Khun sombat de' gon cha kơt phon, an ge de' kemrak kon. Chi a pen lam dap jur. Phi nong ko hian bram yo. Chi gun sa pechau di i, rak i, chu joi i, chu wepon i, chon i lam bele yat. Te ge a khun sombat an i teng. Khun sombat nam me neo. Phi nong chi hian bram yo. Tha phi nong plat, sia chai. Pra kham pra chau cha nam pha siwit. Pra kham pra chau chi nam pra phon. Pra kham pra chau cha nam santi suk. Pra kham pra chau cha nam hlo som sun yin di. Pra kham cha nam pra phon an mak mai. Pra kham cha nam an sukaphap yat le bơ lam. Pra kham cha nam an i salat an i her. Pra kham cha nam an i a sati panya. Pra kham cha nam an i chalơn kauna. Pra kham cha nam an i bah chung lung man mung man sarmen. Pra kham cha nam an i a sai sana man Satan, le map, le hrui, le satru mu man. Pra kham pra chau thao nan cha teng an siwit i klah map, klah hrui, klah nalok, klah tat sin de' pechau, le chi yat da lok gi, le yat da phen din sawan de' pechau, go samai da lok gi, go pat sa chak ban ha tang tang. Thong a, am me i teng, me briang teng i de', muen kon u. Khap lot yo, pet kong da lot geni gun lot, a lot chak bak yo. Chak me nya me am nang tam do lot kon u. Lamen. Klong thai buen liap loi. Tani be am mo, chi lau mi kla sendrut. Mut kon tamluat. Ma ge mut tamluat. Lau yo kumun u. U mut tamluat nai. U kaneng ba mut tamluat, te wa kon ba tam do lot u de. Ya tong lap phit sop. Kini yo pamen 60,000 mat. Champen tong chai. Sanan o, kon o thik lot chak tam do lot ge. Te no lap phit sop. Le pakan phai lot ge kap ta yo ge tam geni, cheracha yo, kon o bilur mo. Pho pakan phai kap lot chak ni lur yo eng. Gi khu, tha i dơn kap pechau la dơn thuk tong, i at cha a ban ha, te wa me briang phit, me briang am thuk, gai kuan de. Te tha i am an pra kham nam pha, am an pechau nam pha, i chi me kon nya ge teng phit, teng plat, teng phit, teng map. Me am me phi nong, kro samai le, loi chim loi chim kon, yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Farangset. Khop khun pechau salap okat wela, gai bup phi nong da lai kan siwit gi nong a wang. I nong ngar nong kat, ya ung ko tep hum, phi nong ko lawang da kan raksa sukaphap i an le, am lau sing bơ sing ma, am lau sing ưk, am lau tep hum, i ko tong lawang. Den klong lot, khap yo lawang. Bak lot chak yo lawang. Thuk neo lawang. Am a sing gama chi pot phai. Am a sing gama chi buen plot. Tong chai. Sanan siwit i cha tong khau chai. ขอบใจบอกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์. ขอบใจบอมยังรายการ เรื่องวันแห่งความรัก อะกอนมยังรอด 3,000 ปลายกอนแล้ว เบือนสองสามมือกี. ขอพระเจ้าอวยพร เยอะกอนลุยจำกอน ยงมะ ตายดิง แฮมยอ มะบอย นักเฮียนนักศึกษา ลุยจิมกอน ยัดจิมมอน. ขอพระเจ้าอวยพร แยงบุญเกรอะกมู แยงนางงามกมู แยงเติมกมู ตลอด. ขอบคุณพระเจ้า. เอาละ สิกี จะแยงพระคำเดพระเจ้า ในหนังสือเพลงสรรเสริญ บท 18. ขอพระเจ้าเสริมกำลังอี บท 18 ตั้งแต่ข้อ 4 ยอ. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍກໍອ້ອມຮອບຂ້ານ້ອຍຢູ່ ຄື້ນແຫ່ງການທຳລາຍນັ້ນກໍໄດ້ໄຫລ ຖ້ວມຂ້ານ້ອຍໄວ້. ບ້ວງແຫ່ງແດນຄົນຕາຍກໍຜູກພັນຂ້ານ້ອຍຢູ່ ແຮ້ວທີ່ຈະດັບຊີວິດຂ້ານ້ອຍກໍຫ້າງໃສ່ສະເໝີ. ໃນຄວາມເດືອດຮ້ອນຢ່າງນີ້ ແມ່ນອົງພຣະເຈົ້າທີ່ຂ້ານ້ອຍຮ້ອງຫາ ໃຫ້ຊ່ວຍເຫລືອ. ພຣະອົງໄດ້ຟັງສຽງຂອງຂ້ານ້ອຍທີ່ພຣະວິຫານຂອງພຣະອົງ ແລະພຣະອົງໄດ້ຍິນສຽງຮ້ອງຂໍໃຫ້ຊ່ວຍເຫລືອຂອງຂ້ານ້ອຍແລ້ວ. ເມື່ອພຣະອົງໂກດຮ້າຍ ທົ່ວທັງໂລກກໍສະທ້ານຫວັ່ນໄຫວ ແລະຮາກຖານຂອງຜືນແຜ່ນດິນ ທັງໜ່ວຍພູທັງຫລາຍກໍຄອນແຄນໄປໝົດ. กษัตริย์เดวิด ก็อุนอีเด. กษัตริย์เดวิด บึบปัญหามากมายในชีวิตอีเกอ แต่เกอเดินตะงอเดพระเจ้า เกอแตงตามพระคำพระเจ้า แต่บึบปัญหามาก. ต่อก็โมย โยเซฟโมยกอน ก็บึบปัญหามาก ปัญหาที่อำสมควรจะบึบก็บึบ ปัญหาที่แตงเลอะ หอยเบือนเจอะ. นั่นก็คืออำยอมจะสิบรอมกำบรานายพลโปติฟา. เมื่อนายับเกอ เกอปฏิเสธ กลับกายติดคุก. เกอสิมโปะ พืนตายเด ตายอิจฉา วางแผนจะพาน แต่เกอ นี่คือชีวิตโยเซฟ. เดวิด ยงตาย แยงนองแยะ 17 ปี เลี้ยงโตแกะ เดอ้ายเจ็ดกอน อันเลือกเมอะกษัตริย์ แต่พระเจ้าเด จะเดเดวิด และเดวิดก็พานโกลิยัต ชนะ เสี่ยงชีวิต แทนที่จะเบือน คะแนน เบือนบำเหน็จ แต่กายแตงกษัตริย์โซล สระออ อิจฉา วางแผนจะพาน. จากอายุ 17 18 19 ปี กษัตริย์อะทหารเป็นแสนๆ วางแผนจะพานกอนอายุ 17 18 19 ปี. คิดนำนี่แหละพี่น้อง. การที่เกอเสี่ยงชีวิต พานโกลิยัต ชนะสงครามฟีลิสตีน ที่กษัตริย์โซล อำสามารถแตงเบือน แต่เดวิดแตงเบือน เพราะพระเจ้ายัดบรอม. แต่กลับกาย ซึ่งเกอจอยชนชาติอิสราเอลชนะศัตรูหมู่มาร กลับกายเบือนได้รับ ของขวัญอันตราย ดุยัดดะฮิวดะปรี. กษัตริย์โซลวางแผนอันเกอเดกอนจำกึนเด เพื่อจะพานเกอ. กอนจำกึนกายรักเกอ สรเมอ อำพานบรอมยง อำจัดการเดวิดเหมือนยงนิวางแผน. นี่คือ มากบัด ซึ่งเลอะที่อีแตง เวรกายมาซึ่งเจอะ. แต่ตะน้อยใจ ตะท้อถอย ตะเกินดะการแตงเลอะ. เมื่ออาจารย์เปาโลเลา หนังสือคะลาเตีย บท 6 จา ตะอวดปลอะดะการแตงเลอะ. แต่อันอวดดะการแตงเจอะ แต่ตะอวดดะการแตงเลอะ. ฉะนั้นเดวิดเมอะไมกอนแตงเลอะ แต่เบือนเจอะ. โยเซฟเมอะไมกอนแตงเลอะ แต่เบือนเจอะ. Te am yar mø, ta poi, ta trwa, ta giat, su toyo, leo mui mư lăng wan cherot, lăng wan chan i de. Prachao a ching, le Prachao a mat, le a rñiam a smong, gơ guñ. Te ta an i tèng sua hoch sa de bưan lơ. Ta tèng sua hoch bưan lơ, ai nam. Yang meh, te yasar ramang. Yang meh, lak lơi lop ramang. Yang meh, kha khai tua tôm ramang. Tèng yo lơi lưi, mok jek mok kon an tèng yo lơi lưi. Gani antalai. Te ta tèng lơ hoch bưan jơ, ta tho thoi, ta ngok, ta hngkür, ta nhom cham non to gon tèng sua. Te an nhom cham non to gon tèng lơ. Khor Prachao mêta i. Yeng David lao na mơ. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍ ກໍອ້ອມຮອບຂ້ານ້ອຍຢູ່. Phun. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍ ນັ້ນກໍຄື reo, prahiok heng hlo han om u. Mui băt Ksat Son or tahan 3000, tahan keng ka samat, yo re David mê gon, chi phan ngơ. Ngơ yat ta tham. Nan tu drmok ho. Gi phi nong ơi. 3000 yo re phan gon mê gon am bưan, pok Prachao yet brom. Ya. ບ້ວງແຮ້ວ ແຫ່ງຄວາມຕາຍ ກໍອ້ອມຮອບຂ້ານ້ອຍຢູ່. ຄື້ນແຫ່ງການທຳລາຍນັ້ນ ກໍໄດ້ໄຫຼຖ້ວມຂ້ານ້ອຍໄວ້. Khưn, khưn om. Khwam han. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍ kăm lăng om u David lao. Te Prachao yet brom David. Polo lao dong mơ, Rom bŭt 8 ko 31 bơ. Tha Prachao yet brom, mă chi to su u bưan? Tha Prachao yet brom, nhom cha sana. Tha Prachao yet brom, nhom cha bưan sing thi i tong kan. Tha Prachao yet brom. Yes. ບ້ວງແຫ່ງແດນຄົນຕາຍ. Ba sam buong hư. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍ. ຄື້ນແຫ່ງຄວາມທຳລາຍ. ບ້ວງແຫ່ງແດນຄົນຕາຍ ກໍຜູກພັນຂ້ານ້ອຍຢູ່. 4, ແຮ້ວທີ່ຈະດັບຊີວິດຂ້ານ້ອຍ ກໍຫ້າງໃສ່ຢູ່ສະເໝີ. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍ. Khưn heng hlo tham lai. ບ້ວງແຮ້ວແຫ່ງຄົນຕາຍ. ແຮ້ວທີ່ຈະດັບຊີວິດຂ້ານ້ອຍ ກໍຫ້າງໃສ່ຢູ່ສະເໝີ. 5, ໃນຄວາມເດືອດຮ້ອນຢ່າງນີ້ ແມ່ນອົງຜູ້ເຈົ້າທີ່ຂ້ານ້ອຍ ຮ້ອງຫາໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອ. Băn ha mem gi, upasak mem gi, het kan mem gi kơt khưn. Ah lưng Prachao lam ni chi joi ô bưan. ກະສັດດາວິດເລົາ. ເມິ ສະເໝີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ເພິ່ງພາພຣະເຈົ້າ ໂດຍການດຳເນີນຊີວິດຖືກຕ້ອງ ແລະ ພຣະຄຳພຣະເຈົ້າປະຈຳ ເອີມ ຈະຊະນະ ເພາະພຣະເຈົ້າຈະຈອຍ. ອັນປະຕິເສດບັນຫາ ອິຈະບຶບ. ຄຸນສົມບັດເດະ ກົນ ຈະເກີດຜົນຕໍ່ຊີວິດເດະ. ໜຶ່ງ, ຮ້ອງຫາອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າຂ້ານ້ອຍເທົ່ານັ້ນ. ໃນຄວາມເດືອດຮ້ອນຢ່າງນີ້ ແມ່ນອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າທີ່ຂ້ານ້ອຍຮ້ອງຫາໃຫ້ຊ່ວຍເຫລືອ. ບ້ວງແຫ່ງຄວາມຕາຍອ້ອມຂ້ານ້ອຍ ຄື້ນແຫ່ງຄວາມທຳລາຍກໍໄດ້ໄຫລຖ້ວມຂ້ານ້ອຍ. ສອງ, ບ້ວງແຫ່ງແດນຄົນຕາຍກໍຜູກພັນຂ້ານ້ອຍຢູ່. ສີ່, ແຮ້ວທີ່ຈະດັບຊີວິດຂ້ານ້ອຍກໍຫ້າງໃສ່ຢູ່ສະເໝີ. ສີ່ແນວ. ໃນຄວາມເດືອດຮ້ອນຢ່າງນີ້ ແມ່ນອົງຜູ້ເປັນເຈົ້າທີ່ຂ້ານ້ອຍຮ້ອງຫາໃຫ້ຊ່ວຍເຫລືອ. ພຣະອົງໄດ້ຟັງສຽງຂອງຂ້ານ້ອຍທີ່ພຣະວິຫານຂອງພຣະອົງ ແລະ ພຣະອົງໄດ້ຍິນສຽງຮ້ອງຂໍ ໃຫ້ຊ່ວຍເຫລືອຂອງຂ້ານ້ອຍແລ້ວ. ພຣະອົງເມັດສຽງຄຣໍເດະດາວິດ. ເອເມນ ຮາເລລູຢາ. ຈາກພຣະວິຫານເດະພຣະເຈົ້າ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ, ອິອາດຈະບຶບບັນຫາມາກແນວ ອິອາດຈະບຶບອຸປະສັກມາກແນວ ໂດຍອິອຳເມິກົນຜິດ ໂດຍອິອຳເມິກົນບາບ ໂດຍອິອຳແຕງຊົ່ວ ແຕ່ຫາກເກີດເຄືອນ ໂດຍຄົນໃດຄົນໜຶ່ງ ຫລືທຳມະຊາດ ຫລືເຫດການຕ່າງໆ ເກີດເຄືອນ ໂດຍອິອຳເບືອນເດະຄາດຫວັງ ໂດຍອິອຳເບືອນເດະວາງແຜນ ໂດຍອິອຳເບືອນເດະຕັ້ງໃຈ ກໍອຳຢັງເມິ. ແຕ່ໂອຣຈະຣໍພຣະເຈົ້າ ພຣະອົງເມັດ ແລະ ພຣະອົງຈະຕອບ. ດາວິດເລົາ ພຣະອົງຈະຕອບ. ສິກີ ພີ່ນ້ອງ, ອາດຈະສຶງຈຸສຶງວາຣ ອາດຈະບັນຫາອຸປະສັກ ອາດຈະອຸບັດຕິເຫດ ອາດຈະອັນໃດອັນໜຶ່ງທີ່ອິອຳເບືອນເດະຄາດຫວັງ ອຳເບືອນເດະຕັ້ງໃຈ ແຕ່ເກີດເຄືອນ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ ຕາລົງ. ກະເອີຍພຣະເຈົ້າ. ພຣະເຈົ້າມອນອິ ກະເອີຍຈະຣໍເກີ. ເອີ້ນຫາເຮົາ. ທຽງຣຳຢໍໜັງສືເຢເຣມີຢາ, ພີ່ນ້ອງ. ເຢເຣມີຢາມອກ, ເຢເຣມີຢາ ບົດ 30 ບົດ 33. ຈົ່ງຮ້ອງຫາເຮົາ ແລະ ເຮົາຈະຕອບເຈົ້າ. ເຮົາຈະບອກໃຫ້ເຈົ້າຮູ້ເຖິງສິ່ງທີ່ໜ້າງຶດງໍ້ ແລະ ການອັດສະຈັນຕ່າງໆ ທີ່ເຈົ້າບໍ່ຮູ້. ຈົ່ງຮ້ອງຫາເຮົາ. ພຣະເຈົ້າຄຳສັ່ງຢໍຊົນຊາດອິດສະຣາເອນ. ຈົ່ງໂອຣຈະຣໍໂອະ ແລະ ໂອະຈະແຢະເມ. ໂອະຈະມອກອັນເມເນິງສິ່ງທີ່ເລິງຶດງໍ້ ແລະ ການອັດສະຈັນຕ່າງໆ ທີ່ເມ ອຳເນິງ. ຄັກລ້ຳຄັກ. ເຢເຣມີຢາ ບົດ 33 ຂໍ້ 3, 33 ຂໍ້ 3. ກະເອີຍພຣະເຈົ້າ. ຫາກກະເອີຍໂຣຍຣິມ ຫາກກະເອີຍມະນຸດ. ກະເອີຍພຣະເຈົ້າກາລ ເດີຍ, ມະນຸດ number 2. ກະເອີຍພຣະເຈົ້າ. ກອນໂອະເລົາ ຂັບລົດ ອອຣກຳຣາ ອອຣກອນ ກໍເຍາະ ເຈີຍເບີ່ມມາ. ຕຶ້ງ. ກອນກໍບາຣກົນຕົກໃຈ. ມັນມາຍົງ ຄືມັນສຽງ ຕຶ້ງ. ແຍງ ໂອ້ ຕາກະນີ ຕຳຕໍ່ລົດ. ເອະ ມັນຢັງເມິ ເກີຈຶ່ງເຍາະຕຳຕໍ່ລົດ. ທຳມະດາ ກອນໂອະຈິລ້ຽວສີ່ແຍກແລ້ວ ເກີກໍຄວນຈະຄ່ອຍເກາະເຍາະ ຕຳເລີຍ. ເກີອຳຄຣູ. ສະນັ້ນ ກອນຕຣະແນມ ເກີຊຳກລວຍ ດອຍດອຍ. ເລິ ຊຳອາລົດ ເດະກະນີ ເບີຍເຍາະຕຳບໍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ຈົ່ງກະເອີຍໂອະ ແລ້ວໂອະຈະຕອບເມ. ເກີອຳເລົາສະ ກະເອີຍໂອະ ແລ້ວໂອະຈິເດັນແຍງ ແລ້ວໂອະຈິສະມອດແຍງ. ໂອະຈະຕອບເມ. โอะ จิ มอก อัน มี เนิง สิ่งที่เลอะ งึดง้อ นั่นก็คืออัศจรรย์. เมอะ อีกอันหนึ่ง แต่สลัด. เยเรมียา พระเจ้าเล่าคี ก็คืองึดง้อ แต่งเมอะ ประเทศอิสราเอล กำแพงจงนำนี้ ทหารเต็ม กษัตริย์บาบิโลนกายจัดการ งึดง้อเลยกี และ งึดง้ออีกตื่ม 70 ปี จะกายเวียงไดสร้างอีกคืน. นี่คือพระเจ้ามอก. ພຣະອົງໄດ້ຟັງສຽງຂອງຂ້ານ້ອຍທີ່ພຣະວິຫານຂອງພຣະອົງ ແລະພຣະອົງໄດ້ຍິນສຽງຮ້ອງຂໍໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອຂອງຂ້ານ້ອຍແລ້ວ. พระองค์ไม ฮะเลาะ โอะ ครอ เดะ กษัตริย์ดาวิด. โอ้ย นะ อีกษัตริย์โซลส่งทหารยอ กับเกอเองยอ 3,000 คน อ้อมข้าน้อย พระเจ้าเอ้ย จ่อยแน่ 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 พระเจ้าเอ้ย. โอ้ แต่งมาเบิดแล้ว เรียง 3,000 ทหาร บรัง เบลีย ดาบ เด กำลังคนอายุ ตอนนี้อาจจะมาอายุ 20 ปี มันก็ 21, 22 คนผู้เดียวเสี่ยวผู้หนึ่ง ไปสมมติอยู่สำยัง มันบางเรา เบรียงยอ กรึบ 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 ทำมือจมือ เครื่องบินรบ รถเกาะ รถถัง รถหุ้มเกาะ สนาดนับ บ่อยหือ โดรน ทำนองนี้ พี่น้องเอ้ย. แต่เมื่อดาวิดเกยพระเจ้าจ่อย พระองค์จ่อย. ต่อยอดเมื่อตื่ม. ເມື່ອພຣະອົງໂກດຮ້າຍ ທົ່ວທັງໂລກກໍສະທ້ານຫວັ່ນໄຫວ ແລະຮາກຖານຂອງພື້ນແຜ່ນດິນ ທັງໜ່ວຍພູທັງຫຼາຍ ກໍຄອນແຄນໄປໝົດ ເພາະຄວາມໂກດຮ້າຍຂອງພຣະເຈົ້າ. กึมแต่ท่านย่อยๆ ดาวิด ก็เพียงแต่โกรธร้าย ดาวิดเข้าใจ สะ โลกกี่ ขึ้นยือ แผ่นดินหวั่นไหว คลื่นสึนามิ ต่อเมื่อพระเจ้า อำพอใจ. กี่คือ เมืองแคลิฟอร์เนีย พวกดาราเยาะเย้ยพระเจ้า จะมาพระเจ้า เพื่อหยุดปอก 500 กางดารา ดังๆ เบลียๆ เพราะพระเจ้า จุเยือม ที่บ่ออาหารมา โด่งดัง เมื่อจำเนิงฮอลลีวูด ดังทั่วโลก เมื่อก็อย่าเที่ยวอย่าแย่ง แต่เวลาดูถูกพระเจ้า เยาะเย้ยพระเจ้า mock God ภาษาอังกฤษ สุดท้าย เพื่อหา. ตะดูถูกพระเจ้า ตะประมาทพระเจ้า ตะดูหมิ่นพระเจ้า ตะเล่าสะพระเจ้าเปิดมา เปิดพระเจ้า พระเจ้าเปิดมา จิเงาะมา จิยำมา เก้พระเจ้า กำปั้นโอกี มี อา ขบวน สนาด. พระเยซูเล่าเยาะเปโตรนะ มอดดาบมี ชุบอุณกระวะจุบ ตะยองกึด ทหารปุโรหิต มหาปุโรหิต. มีฮอยดาบ มี จะหานยอนดาบ. สงคราม ฮามาส อิสราเอล ฮิซบอลลาห์ ปูติน เซเลนสกี หานละเมอแสน ฮอยสนาด ฮอยอาวุธ ก็หาน. นี่คือพระเยซูมอกเปโตร ประกูดอุ่นจม ประกูดจม. เอเมน ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพร บึบยอมแม่ ดำมือต่อยอม ยังไม่รอบบานสามรอบ. อาเมน.